Neto. Mwa pwatu sunu, mwa pwatu sunu. Mwa pwatu sunu, faso. Pwatu sunu. Ato mano. Seito. Manata ai box eight. Pwatu sunu, pwatu sunu. Manata box eight. Irobo rop. Roroti, roroti. Roroti, esete. Wawati ko, mwareche pari. Esete. Off the record three. One more. Mawati ko, mwareche pari aita, esete pa. Esete. Iwe. A saram, ai tipu epwe saram, ai tipu epwe saram, epwe saram. Epwe saram naven, epwe saram naven, mete, mete. Yara, no sipa mene mene mak yara. Ame mene mene mak pui, pui. Ai pwe saram, ai mwo chira pwe, ai pwe fatafata chika. Mwete u, box nine. Meno, taso mura, ke pwe puekek, puekek. Puekek. Seiseikati, seiseikati. Mowati, mowate. Ore box mete, ore box marieta. U mochen chu, u mochen chu wok box nine epwe pworuk, epwe tum pis tum, tum pis tum. Sasaro kumura turuk, turuk. Sasato kumura turuk, turuk. Emera kukkun, emera kukkun, estois, estois. Yes, aha, aha, yes, yes. Momoti, momoti. Momoti, momoti, setepa. We. Setepa. We. Aua, se seiro frem nori pom na pupe parero. Box eight, box eight. Momoti, momoti, setepa. We. We, ina. Box eight. Momoti, momoti, setepa. We. Ore, ore, ngara, ite bit nga, box eight. Bote, bote, chok na setepa. Mwa ite bit si poporo freka mara me io tunne ore, ore, pui. Karaning ito se, se, kati. Se, se, kata, se, se. Momoti, momoti, setepa. Setepa. We. Setepa, wa. Ite, ite, ready, ite, ite, pun, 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 nege, kuburaro. Orogoro, orogoro, pun, pun. Osen ngeni ke pui e pworuk. Ite, iten, iwe, iwe, box nine, iwe, pure, iwe, pure, ara. Ose sire ke iore kiraro, sap mak. Ira na dok, no na wowo. Ira na. U mochen chu, u mochen chu, box nine, epwe tum pis. Abo pure iei, box eight. Box eight kene pamina ewe. Box four a pamina ewe. Sa pamina ewe inisin ne sapot. Box eight. Oh, sa pa screen record. Ah, I see. Thank you, thank you. Beto, box nine, beto, wero, box eight. Box eight. Kene mute. Iwo, my music. Box eight, box, ene mi. Iwe, a chuku, chuku chok, a chuku, chuku chok, ai romu, romu na mi, mena no box. A chuku, chuku chok, a ai romu, ro fengeni chok me. Iei. Iwe. Iwe. Sapo puta. Mateu, box nine, meno, pasomura. Sese kati, sese kata wichi. Wowo, tine, wowo, te, setepa. Wa! Setepa. Wa! Emera kukkun, emera kukkun. Esto, esto. Iwe, yes. Ore. Iwe. Thank you, katiro wami. Setepa. Ese chapur. Ese wor kinisou me ie, pun ese kuna ese, ara setepa. Ese fokkun kinisou me epek. Iwe. Weche, weche, aron, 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 nero ra, weche, weche. Nore ra, weche, weche. Naini si weki, puka chocho. Iwe sipwe send gift. Ewe, era iwe sipwe send gift. Ira pu weche, weche, aron na. Iwe, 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 nge iwe big fan na ifen chochon. Iwe. Iwe, poputaro, nga popu second, nga popu second. Iwe. Mateu box nine, meno pasomura, sipwe puekek, puekek. Chowari pwe kare, mateu sipwe box nine, wak nuek, meno pasomura, sipwe puekek, puekek. Mowo tinge, mowo te, setepa. Wa! Shut up. What? Ah, wow. Oh, yeah. Thank you, thank you. Ame box nine o pu, what no no pu, ngang o isekan. Box nine o isekan. Ita ka pu, what no no pu, ngang o isekan. Mwaiti upwe kon nom a fokofok, upwe kon nom rongorong, chipwe ka mena aier fong e. Io, pworuk. Ie pwe chok naku rongorong. Pworuk, chieta, chieta na pworuk. Sipwe ra kapong ngeni Micro Flavor. Obole, please, obole. Thank you, thank you. Ita ka pwe awe chou, upwe pwan nura pwe ka ngawi sekan. Awe ni sila me fororo ka ngawi sekan. Osipwe che videos. One, two, three. Ai tongoro, Micro Flavor. Micro Flavor. Much love, much love. Much, much nefine tangin lalo. Thank you so much. Iwe, feino ua pwan mochen pworuk. Meto, Micro Flavor, ua pwan mochen pworuk, ua pwan mochen aucheu, ua kino ne kape. Kutiere poisel, kutiere poisel kori, ua wes me kori.